Аллагь Расул викӀур сай, саллаллаху гӀалайхи ва саллям: «أتدرون ما المفلس؟» ХӀушани валгъудай, чи сай муфлис? Хъарцин виубси адам вирар, ца секӀал агарси. Сунела асхӀябтази хьарбаили сай, ихӀяди кабиили лебхӀели. قالوا, иди бикӀур саб: «المفلس», ит муфлис адам, فينا, нушазив, من لا درهم ولا متاع. Мас агарси, ир хъалибарг агарси, итичила агарси саби, кӀутаих асхӀябтани хӀяди ответ барили самну. Ихтаси хӀяйди гьанбикили. فقال, ир Аллагьла Расулли бурили сай: إن المفلس, икӀуси, муфлис, гьалли-марси муфлис, сунени бурес дигуси, من أمتي, из свою общин, сунела умматизивад, من يأتي يوم القيامة, лявгӀяникӀар их кьиямала бархӀи вебкӀили, балли абицули абуцибхӀели, цалабяхъибхӀели, بصلاة, дяхӀбала дируси адам. Сунела дяхӀбала хили лявгӀяникӀар, وصيام, думбуцрура хили лявгӀяникӀар, وزكاة, закатра бедугули уй сай. ويأتي وقد شتم هذا. Ихини чичибалра ца упрёк барили сай, гӀяйб барили саб адамис. وقذف هذا, то же самое, وأكل مال هذا, чила биалра мас берки сай. Кеб касили бирар, зулмукабарили касили бирар. Сунени балхӀебалули итичи арагӀебирар. Ихичи мешуби, например, закат бедхӀелгус адам виалли, автоматом сунела ит дус кабикибхӀели, уже ятимтала мас бетиру саби ит. Эр автоматом сунени балхӀебалули, кьанкабарили, кьанкабарили, кӀел-хӀябал дусли закат бедхӀебали уркалхъуси адамну, итин укули бетару сай цархӀилтала мас. ХӀела мас ахӀен кьани ит, цархӀилтала мас ани, ятимтала. Вот ихичи мешули, ихъайда лявгӀяникӀар вукули масра сайра, кьиямала бархӀи, ихдугъунти халати гӀямалтира сайра. وسفك دم هذا وضرب هذا, даже бяхъибси биалра. Бурибси гъайличивад биалра, бяхӀсудеш буагара. Бяхъибси биалра, яра хӀекертили биалра, ишгъуна кьял нуша мусульмантазибад кахӀебиркурни, их общий саб касибси. ГьатӀи, فيعطى هذا من حسناته. Ит кьиямала бархӀи лявгӀяникӀар, ит адам чевхӀерхули виалли, сунени чевархахъес къайгъибарили хӀейалли иш дунъялизив, яра ну вебкӀасли, яра ит вебкӀалли, ихъайда лявгӀяникӀар их адам, Аллагьли се биру? ХъарбирукӀун малакунас. فيعطى هذا من حسناته. Ихта гӀяхӀти лерти дали дариб гӀямалти, дали лерти гӀямалти, дяхӀбала дираб, думбуцрала биаб, закат биаб, цархӀил бариб садакьа биаб, суннатун дяхӀбала диаб, се-дигара, бяхӀсудеш буагар, гӀяхӀси ибси гӀямал. Ихил гӀяхӀтазибад касили, дедугукӀар цархӀлис итис. Ит чевхӀерхурси адамлис. СенахӀенну иш мерлизиб бусягӀят нушала возможность леб ит адам чевархахъес. Рахли алар кабикили вебкӀили виалли, чевхӀерхахъули, итаб гьарилла чула хӀякь бедугусакьан итаб. А чу хӀисаб дирухӀели. Вот ихъайда касили, далли гӀямалти итис дедугукӀур, ит чеверхайчил, ит разивиайчил сунен барибси итичиб. Ихичибли кабурхули ахӀен. فإن فنيت حسناته, рахли гӀяхӀти керхули диалли, шила гьатӀи дуагара. Ну ит кеверхули ахӀен, хӀеркӀин ца адам лягӀурса, кӀиэсла итати лягӀурса, нам иш барибили, итати хӀябэси лягӀурса, иш кебасабили, овуси лягӀурса, нам бяхъибсабили, гьари намра дихалли, бошули, бошули адамти, керхули хӀерикӀурса ихил гӀяхӀти гӀямалти, эр се биру? قبل أن يقضي ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح إلى النار, икӀурси. في النار. Долли касили сунени дарибти вайти гӀямалти, иддала дарибти гӀямалти лер кьани сен чебхӀебирхъахъурти. Ишичи лейдикӀу икӀар. Ма, каса ишди долли хӀед гӀямалти. Вот их сай икӀар гьалли-марси муфлис, хъарцин. Эр ихти чедушили гӀергъи уже се биру, فطرح في النار, Аллагь цӀализи ихахъес хъарбирукӀур маликунас. Вот их сабили Аллагь Расулли бурили сай асхӀябтази, гьалли-марси муфлис. Ихтазацада нушани гьанбиркурсун, нуша ишбар бархӀи дахъал дяхӀбалара дирулра, гьар секӀал дирулра, закатра бедугур, ихра бедугура или, нагалагьдан вегӀли уркӀини-уркӀини хӀясуд кайубли вирар. ГьимикайкӀули вирар. Ихди урхӀясили чевхӀерхахъули адам нагалдан ит вебкӀалли, ихъуна цӀакьси урехи леб итаб. ЦӀакьси кӀал ахӀенну, гьалли-марли нуша пикридухъасли ишбархӀи бархӀилизиб, ихичиб цӀакьси се бирар? Ита вагьунхӀели чарвес сегъуналра гьуни буагара. Чарвели вакӀес иша. А бусягӀятла хӀяйзиб ишбархӀи нагалдан нуша-ургаб ишгъуна, илгъуна адам лев виалли, набчиб бяхӀкабихьили, гьариллисра гӀягӀнибиркур, обязательно гӀягӀнибиркур. ВегӀни барибси гӀямал балкьан ваэс. Чис вайси барибал, чис гӀяхӀси барибал, да? ВегӀни буцили някъра Аллагь мадин чевкерхели, урасили ихти тавбу дарили чарвиэс гӀягӀнисаб их сикӀлис. Их секӀал бархӀебаралли, их хӀядис чекархъулра нуша. Кабизурси, даршна азиннира кабизурси хӀядис саб, сегъуналра сомнение буагарси секӀал саб.